Yet jun b'eqanil ti' hoq kon kuywoq yib'antoq sq'umal utewal, adverbios. Tzet chi yal elapnoq sq'umal utewal? A' juntzan q'anej chi alon sq'umal junoq utewal, axka tzet kawxi, yaq'oni, yili. Yet chi ok nuk'an k'atan junoq utewal, chi yal yab'ixal tzet yokb'anil, mayji'al, stx'oxb'anilal, yet jantaqilal k'al juntzanoqxa. Jileq kab'oq stx'oxb'anil. Yekal hoqin mulnajoq, mañana voy a trabajar. Txennej b'isil kuywom, hay pocos estudiantes. K'apax juntzan sq'umal utewal ti' tol tx'al k'apax b'ey heb'. Jojtaqnej heq xin spojkixhtaqil sq'umal utewal. Yet stx'oxb'anilal, de lugar. Yet mayji'al, de tiempo. Yet kab'k'ulalil, de duda. Yet niqanilal, de negación. Yet taq'wejal, de afirmación. Yet stxolilal, de orden. Yet jantaqilal, de cantidad. Jojtaqnej xin b'aytal ay juntzan sq'umal utewal yet stx'oxb'anilal, adverbio de lugar. B'ay tu', allá, por allá, allí. Chi je' jaloni, b'ay tu' kajan naq Luin. Najat, lejos. Najat kajan xal schikay naq Luin. Kawil, cerca. Kawil ayik' naq Luin. Kayti', aquí. Kayti' ayik' naq Luin. Kayton tu' xin chi yun jojtaqneni juntzan sq'umal utewal yet stx'oxb'anilal. Kokuyeq k'apax xin b'aytal ay juntzan q'umal utewal yet mayji'al, adverbio de tiempo. Ewi, ayer. Ewi xin b'et mulnajil. Yekal, mañana. Yekal chin toj si'. Junab'i, el año pasado. Junab'i max hin man tx'otx' hin xalu. Yet aq'b'alil, por la noche. Yet aq'b'alil k'amxa anima chi ek'jab' yul b'e. Kayton tu' xin chi yun jojtaqneni juntzan sq'umal utewal yet mayji'al. Kokuy k'apax xin b'aytal ay juntzan sq'umal utewal yet yokb'anil, adverbio de manera o modo. Amank'wan, rápido. Amank'wan kob'eyi. Aymanil, rápido, luego. Aymanil chach jayi. Yelk'ulal, pronto, rápido. Yelk'ulal aq'oni. Axka tu', así, de esa manera. Axka tu' chi yun halatz'on te' si'. Aton juntzan ti' xin sq'umal utewal yet yokb'anil. Kokuy k'apax xin b'aytal ay juntzan sq'umal utewal yet kab'k'ulalil, adverbio de duda. Teqan, tal vez. Teqan hoq jay nab'. Txekel, saber. Txekel ta wal jib'a yuj heb'. Yamita, quizás. Yamita xin hoq yal k'ul heb'. Xinta, será. Xinta wal yal k'ul heb' yiteq ayon. Aton juntzan ti' xin sq'umal utewal yet kab'k'ulalil. Kokuy k'apax xin b'aytal ay juntzan sq'umal utewal yet niqanilal, adverbio de negación. Maj, no. Maj, ayin ti' maj hin toq mulnajil. K'amaq, no. K'amaq, man kayoq tu' chi yunej. Maj k'al ta'a, nunca. Ayin ti' maj k'al ta' hin kuywoq. K'am tzet, nada, no hay nada. Ayin ti' k'am k'al ta' tzet max wila'. Aton juntzan ti' sq'umal utewal yet niqanilal. Kokuyeq k'apax xin b'aytal ay juntzan sq'umal utewal yet taq'wejal, adverbio de afirmación. Ja', sí. Ja', xin b'et konob' ewi. Yunoqab'i, que suceda así. Yunoqab' xin, pojay qab'toq tx'otx' tx'otx'ej ti'. Inye, está bien, de acuerdo. Inye xin, ti wal hoqin kawxanej. Yel, cierto. Yel, max wab' q'anjab' heb'. Aton juntzan ti' sq'umal utewal yet taq'wejal. Kokuyeq xin b'aytal ay juntzan sq'umal utewal yet stxolilal, adverbio de orden. B'ab'elal, primeramente. Xew tu', después, seguidamente. Lajwi tu', finalmente. Hoq jil xin junoq tx'oxb'anil yib'antoq jun naq winaq tol chi eltoq ek'jab'oq. B'ab'elal, hoq k'ub'ej aj spichil, hoq yitoq yet hoq toq ek'jab'oq. Xew tu', hoq b'eytoq yet hoq toq sayon junoq ch'en ch'en hoq iqontoq. Lajwi tu', chi apni okoq b'aytal b'ulan ek' masanil ch'en ch'en chi iqontoq b'ay junoqxa konob'. Kayton tu' xin chi yun kokuyoni juntzan sq'umal utewal yet stxolilal. Hoq kokuy xin b'aytal ay juntzan sq'umal utewal yet jantaqilal, adverbio de cantidad. Xiwil, mucho. Chi jil jun stx'oxb'anil ti' la: xiwil te' mansan ayaytoq yul te' motx. Txennej, poco. Txennej te' mansan ayaytoq yul te' motx. Janik' ch'an, poco. Janik' ch'an an pichilej ti' max tz'ilb'i eloq. Aton juntzan ti' xin sq'umal utewal yet jantaqilal. Kayton tu' xin max yun kokuyoni juntzan spojkixhtaqil sq'umal utewal. Yuj wal tyoxh.